መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ኸሊጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና፣ ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእስ እቡ እግል ነአንብት። ዮም ዲብ መራክዝ ፍሑስ ወክልኩል 10 መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ሐረስቶት ምዴርየት ሰገነይቲ ቀደም ከረም ለገብእ ወራታት ፍገሪት ረክበው ምኑ። ዲብ መዲነት ቦሎኛ ኢጣልያ ዲብ ሓድረት ሓለት ለገንሕ ሰሚናር ገብአ። ሕኩመት ቤላሩስ እትሓድ አውሮጳ ዲብ ደውለታት ወድዩ ለህሌት መነዕ ሳቀት። ዲብ ስሪላንካ ብቆት ዝላም ሐድ 25 ነፈር ሞተው። ርኢስ ቻይና ዲብ መንጠቀት ኤስያ ፓሲፊክ እብ ሰበት ለሀላ ደብነ ሐርብ ብሩድ ፈርሀቱ ሻርሐ። ሓይሳም መተቅብለትና ልእሉ ሰምዐኩም አርእስ አኽባር ቱ፣ አዜ ተፋሲሉ። ሐብሬ ውዛረት ዓፍየት። ዮም ዲብ መራክዝ ፍሑስ ወክልኩል አቅሊም ምግብ ወግብለት ወዐንሰባ እብ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ ፍሑስ 10 መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ህቶም፣ ሰቡዕ ምን መራክዝ ፍሑስ አቅሊም ምግብ በህለት፣ ክልኦት ምን በራዱበ፣ ኦሮት ምን እምባደርሆ፣ ኦሮት ምን በለዘ፣ ኦሮት ምን ኳንደባ፣ ኦሮት ምን ምግብ መዲነት፣ ኦሮት ህዬ ምን ዝግብ፣ ክምሰልሁመ ክልኦት ምን ድባርበ አቅሊም ግብለት፣ ኦሮት ህዬ ምን ዕላ በርዕድ አቅሊም ዐንሰባ ቶም። እሊ ክእነ ተሀለ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም፣ ዲብ እስብዳልያት መራዐት ገብእ ሎም ለጸንሐት 30 ምን አቅሊም ግብለት ወኦሮት ህዬ ምን አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ እብ ዓመት 31 መዋጥን እንደ ሐየው ተሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዐደድላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን፣ አስክ እለ ዮመቴ፣ 7013 ባጽሕ ህለ። 6826 ምን እሎም እንደ ሐየው ለትሳርሐው፣ 48 እብ ሞት ለትፈንተው፣ 139 ህዬ ልሳዕ መራዐየት ሕክምናት ገብእ ሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 11 ኖቨምበር ሰነት 2021። ሐረስቶት ምዴርየት ሰገነይቲ ቀደም ከረም ዲብ ግርሆም ለወዱ ወራታት አጥፍሖት አሽፈሮት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ፣ መስኡል መክተብ ሐርስ ውዛረት ሐርስ ለምዴርየት ሻርሐ። አሰይድ እያሱ አሰፋው እግል ኤሪና እት ሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ዝላም ከረም ካሽፈት ምንመ ዐለት፣ ሐረስቶት ለዲብ ወክድ በቂል ወፍሬ ልትረከብ ዝላም እብ ዋጅብ ሰበት ናፈዐው እቡ፣ እክል እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ አትአመረው። ምነ ልትሐረስ አርድ ለምዴርየት ዝያድ 7000 ሄክታር እክል ወቅርጡጥ ክምሰል ዘርአ እንደ ሐበረ አሰይድ እያሱ፣ ጣፍ፣ ሽንራይ ወሽዒር፣ ዐጪድ ወክየድ ማሼላ ዕፉን ህዬ ዲብ ደረጀት ወሊድ ሸዌት ክምሰል ባጽሐ አስክ እለ ለተፈርህ ዘህረት ባልዒን ክምሰል አለቡ አብርሀ። አሰይድ እያሱ እንደ አትለ፣ ዘርእ ወጂብ ክፈለ እተ ሐርስ እግል ልዕቤ ለገብእ ጅህድ ሰበት ቱ፣ እብ ፋዬሕ እግል ልሸቄ እቡ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እብ ፍንቲት ዘርእ ሽንራይ ወድንሽ ወጂብ ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ ሻርሐ። ሐረስቶት ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ ዝላም መልሐተይ ዲብ ወክደ ሰበት ኢዘልመት፣ ዲበ ሒን እግል ልትዘረእ ለዐለት እሉ እክል ክምሰል ኢትዘረአ እንደ ሐበረ፣ እትሊ ወክድ እሊ አርዶም እግል ለአቱ ከድሞ ክምሰል ህለው አፍሀመው። ዲብ መዲነት ቦሎኛ ኢጣልያ፣ ዲብ ሓድረት ሓለት ወተጠውራት መንጠቀት ለረከዘ ሰሚናር፣ እት ዮም 7 ኖቨምበር ገብአ። ዲብ እሊ መጋብሀት ክም ናይ መርሐለት ሸርጥ እት ሐንተ ለትብል ስቅራት ለገብእ ወኤሪትሪን ስካን መዳይን ቦሎኛ፣ ፍሬንሴ፣ ሬጆ ኢሚልያ ወፒዛ ለሻረከው ዲቡ ሰሚናር፣ ሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ኢጣልያ አሰይድ ፍስሐጼን ጴጥሮስ ሓድረት ሓለት እብ መጆብ ልእከት ናይ መርሐለት ሸሬሕ ፋዬሕ ሀበ። እት ሰነት 2018 እት ፍንጌ ኤሪትርየ ወኢትዮጵያ ለትፈረመ እትፋቅ ሰላም ወመስንዮት፣ ዲብ አቅሊምና ለከልቀዩ ዶር ኢጃቢ ወለፋትሐዩ አብካት፣ ሸራካት፣ መትሰዳዳይ፣ እብ ጀህት ብዕደት ህዬ፣ እሊ ተጠውራት እሊ ለኢዐጅበዮም ቅዋት ወዱ ለጸንሐው አከይ ውዳይ እብ ርሒቡ ተውዲሕ ለሀበ ሰፊር ፍስሐጼን፣ ለእብ መጋብሀት ትሩድ ለተአከደ ዐውቴ አዜመ እብ መጋብሀት ፈዛዐት ሌጣ ክምሰል ልትደመን አከደ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ገብእ ለህላ ዐዳዋት ሀደፉ እት ወዴሕ ሰበት መጽአ፣ መትነዛሞም እንዴ ተረደው፣ እግል አፍሸሎቱ ወጠንያይ በራምጅ መጋብሀት እግል ልትዐወት እብ ፈዛዐት ክምሰል ሻርኮ አከደው። ሙጅተማዕ ዲብ ረኪብ አሳር ሐዲስ ወሕፍዘት አሳር ገዲም እብ ፈዛዐት እግል ልሻርክ ፈርዕ ዓዳት አቅሊም ግብለት ሊካ ቀደማ። ተፋሲሉ ምን መንሱረ ዑስማን። ጽበጥ አሳር ገዲም ወሕፍዘቱ እበ ልብል አርእስ፣ እት ዮም 9 ኖቨምበር እት መዲነት መንደፈራ እት ለተህየበ መሓደራት፣ መኤምረት አሳር ገዲም ሻብ ገብረሚካኤል ገብረስላሴ ወሻብ ተመስገን ሐጎስ፣ ጽበጥ አሳር ገዲም ኤረትርያ ዲብ ሕድ ለትሐባበራ ወለትፈናተ ዘመን ለሐቅፋ ክምቱ፣ ተውዴሕ እብ ርሒቡ ሐቆ ለሀበው፣ እት አቅሊም ግብለት ለሀለ አሳር ገዲም፣ ለቡ አሳር ወፈልሰፈት ውርስ ዓዳት እብ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ ወሕፍዝ እግል ልግበእ ዲቡ ክም ወጅብ ሸርሐው። ዲብለ ተእሂል፣ መዕነት ወአህምየት አሳር ወውርስ ዓዳት፣ ሓድረት ደረጀት ሕፍዘት አሳር ወውርስ ዓዳት ወአግደ ለልትፈረህ እቶም አስባብ፣ ክምሰልሁመ አብሳር ሕፍዘት አሳር ወውርስ ዓዳት ለከስስ ተውዴሕ እብ ተፍሲር ተሀየበ። እምበል እሊ፣ እምበል ጠቢዓት፣ ኩሉ ዓዳት ቱ ለልብሎ ሰብ መቅደረት፣ እግል ቤት ልግበእ ወእግል ብዕድ መትሻቄ እንዴ ትበህላ ምን አካናት አሳር ለልትደነክ እመን፣ ክምሰልሁማ ዲብ ናይ ውርስ አካን አራዲ ሐርስ አፍየሖት ምንለ እግል ልትመንዖ ለቦም ክምቶም ሳደቀው እቱ። ዲብ አሳርነ ጀረ ለሀለ ደማር ቀሊል ክም ኢኮን ለሸርሖ መሻርከት እብ ጀሀቶም፣ አሳስ ናይ ኩሉ ፈዛዐት ሰበት ቱ፣ ለተእሂል ዲብ ኩለን ምዴርያት እግል ልግባእ፣ መትሐፍ እብ ደረጀት አቅሊም እግል ልዳሌ፣ ሕፍዘት አሳር ዓዳት አህምየቱ እንዴ ትረአ ዋጅብ እህትማም እግል ልትሀየቡ ለልብል ወብዕድ አራእ ወፊናታት ቀደመው። ምዲር ዓም ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ግብለት አሰይድ አብርሃም ዮሐንስ እት ለአስመዐያ ናይ መድብእ ከሊመት፣ ተእሪካያም አካናት ወአሳር እብ ኩሉ ጀሀት መጅተማዕ መሓፈዘት እግል ልግበእ እግሎም ተሐሰበ። እት አቅሊም ግብለት ብዝሓም አሳር ገዲም ለቦም አካናት፣ ክምሰልሁመ እብ ደረጀት እዲና እሙራም ላቶም አሳር ወገዳማት ክም ህለው ልትአመር። እት ምዴርየት ገለዓሎ እዳረት ደዋይሕ በዳ ለህሌት እስብዳልየት ፈዛዐት መዋጥኒን ዲብ ጥውር ሕክምና እግል ወቀሎት ወመትነፋዕቶም እግል አከዶት ጅህድ ትሩድ ትወድ ህሌት። መስኡል እስብዳልየት ሴድያይ ነርስ እብራሂም ዐሊ እት ሀበየ ሐብሬ፣ ለለህዩባ ክዳማት ለትመሳና ዳወዮት ፍድይት ተሐት 5 ሰነት፣ መራዐየት ቀደም ወሐቆ ውላደት፣ ፍድይት ክም እም ወጅነ፣ ክምሰልሁመ ተውዚዕ ቫይታሚን ኤ ክምሰል ከምክም ሐቆለ ሐበረ፣ ፍገሪት ለገብአት ፋዝዖት መትነፍዖት ሸዐብ ለልትሐመድ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዐመሲ እግል ደሐን ነፍሰን ወጅናህን ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልትፈረጃ ለለትሐዘ ሐብሬ እብ ዶል-ዶሉ ሰበት ልትሀየብ፣ ዐደድላ ዲብ ለትቀባብላ ሓለት ዓፍየተን ለደልያ ወዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጃ ዐመሲ ወስክ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ሰድያይ ነርስ እብራሂም ዐሊ እብ ተውሳክ፣ ሰብ ምህነት ዓፍየት እበ ወድዉ አትፋዝዖት በራምጅ መዕያ ለአሳሱ ነዳፈት ድዋር ልትፈዐል ሰበት ሀለ፣ ዛህረት ለለዐዴ ሕማማት ክምሰል ነቅሰ ወደሐ። እስብዳልየት በደ እግል ስካን ደገጊት ሰቲሞ፣ ለዒን በደ፣ ዐንዶሌ፣ ቦለሊ ወኢረምሌ ክዳማት ተህይብ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ፣ 11 ደገጊት ኢገላ፣ መንደፈራ ወሲቢራሶ መዕያ ለትመርሐ ነዳፈት ቀነብያት እብ ተማመት ሰርገለያ። ዲብ ዐዳት ዐለኖት እተ ገብአ ዐዳት፣ መስኡል ክዳማት ዓፍየት ለምዴርየት አሰይድ ወልደአብ ገብረዝግአብሄር፣ ፈዓልየት በራምጅ ነዳፈት ድዋር ዲብ ዳፍዖት ሕማማት ወአድመኖት ዓፍየት መዋጥኒን ዶር ምህም ክምሰል ባ እንዴ ሐበረ፣ ደጎስ እግል ኢልሳድፍ፣ ክል ዓይለት ተአተላልዩ እግል ተአድምን ክምሰል ባ አትፋቀደ። ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብተ ተስፋዝጊ፣ ሙጅተማዕ ዕፉይ ዲብ ደማን ለቡ ድዋር ሰበት ልተንከብ፣ እት መዳይን ወብሩር ልሰርገል ለህለ ወራታት እግል አተላሌ ስካን እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እት ምዴርየት ጸሮና ለሻቁ ሸቀለ ሕኩመት ምን ናይ ሸህር መህየቶም ለአትፋገረው ዝያድ 18,000 ነቅፈ እግል 30 ዓይለት ሹሀደ ትካፈለት። ለሸባብ እሊ አበርካት እለ ወደው፣ ረዓዮት ወሰደዮት ዓይለት ሹሀደ እግል ሕኩመት ሌጣ ለኢልትሐደግ መስኡልየት ናይ ኩሉ መዋጥን ክምሰልቱ ሰበት ፈሀመውቱ። እብ ጀህት ብዕደት፣ መስኡል መክተብ ውዛረት ተዕሊም ዲብለ ምዴርየት መምህር ስሌማን መሕሙድ፣ ሐዳይስ ለትዋዘዐው መደርሲን፣ ልትርአ ለጸንሐ ሕዲና መደርሲን ሐል ዲብ ውድየት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ወደው ሐቆለ ሸርሐ፣ ሸዐብ ወእዳረት ለተትሐዘ መዓውነት እግል ቲዴ እግሎም አትፋቀደ። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ እስክ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። እዘ ለእቱን ዐዴኩም አክባር ካርጅ ቱ። ሕኩመት ቤላሩስ፣ እትሓድ አውሮጳ እብ ሰበብ ዲብ ሕዱዳት ፖላንድ ምን ቃኑን በረ ለአተው ላጅኢን ለትከለቀት ኢመፋህመት ዲብ ደውለታ ትወድዩ ለህሌት መነዕ ሳቀቱ። ለሕኩመት እሊ ረፍድ ለአስመዐት ለእትሓድ እግላ ቀደም እላ ዲብ ሰብ ሰልጠት ዲባ ደውለት ለገብአ መነዕ እግል ተአተርዱ ክምሰልቱ እት ዮም 10 ኖቨምበር ሐቆለ ሸርሐት ቱ። ዲብ ቤላሩስ ለልትፈረድ ወሱክ መኔዕ ኢመስኩበት እቅትሳድ ሙጅተማዕ ምን ወሰኮት እንደ ሐልፋ ለለአመጽኦ ፈኢደት ክም ኢህሌት ለሐበረ ርኢስ አሌክሳንደር ሉካሼንኮ፣ እትሓድ አውሮጳ ዲብ ደውለቱ ትወድዩ ለህሌት ለዋሽ እደይ እግል ተአብጥር ሊካሁ ቀደመ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ሩስያ ሐለት አምን መሻርካይታ ላተ ቤላሩስ እግል አድመኖት፣ ዮም 11 ኖቨምበር ዲብ ጀው ናይለ ደውለት ጣይራት ሐርብ ክምሰል ሓለፈት ምን አድዋራት ለትነሸረ ከበር አፍሀመ። ለምስዳር ድወል ሙዳጽሓይ እት ቤላሩስ ወድየሁ ለህለያ ድቁጣት ዲብ አንቀሶት ዶር ውቁል ክምሰልቡ መሐልሊን ሸርሐው። ሩስያ ምህም እንደ ገብአ ዶል ትርእዩ፣ እግል ቤላሩስ ሰዳየት ዴሽ ወአምን ክምሰል ወደ እለ ቀደም እለ ተሓብር ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። እትሓድ አውሮጳ እብ ቀድየት ሕርያን ረአሰት ዲብ ቤላሩስ መነዕ ሐቆለ ወዴት፣ ሩስያ እብ ሽደት ክምሰል ረፍደቱ ልትዘከር። ዲብ ስሪላንካ፣ እግል መደት አምዒላት ረይም ለዘልመት ዝላም ለእትሌቱ ብቆት ወተርቅ ክምሰልሁመ ሀረአት ምድር፣ እብ ሑዱ 25 ነፈር ክምሰል መተው፣ ሰብ መዝወራት መንገፎ አርወሐት ናይለ ደውለት ሐበረው። እብ ሰበብ ለጠቢዐታይ ብቆት አስክ እላ ዐደዶም ለኢትአመረ፣ ከበሮም ባዲ ክም ሀላ ወክም ጃርሐው ልትሸረሕ ሰበት ሀለ፣ ዐደድ ማይታም እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። እምበል እሊ፣ እባ ብቆት ዲብ ብንየት ትሕቴ እብ ዓመት፣ ዲብ አብያት ሰከን ህዬ እብ ፍንቱይ ደማር ክቡድ ሰበት ጀረ፣ አላፍ አንፋር ምን መሳክቦም ክምሰል ሸዕተረው ተአመረ። ዲብለ ደውለት ዘልም ለህሌት ዝላም ልሳዕ ተአተላሌ ሰበት ህሌት፣ ከሳር እብ ኩሉ ጃንብ እግል ለዕቤ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። እሊ ክነት ሀለ፣ ዲብ እንክር ግብለት ህንድ ዘልም ለህሌት ዝላም ለእትሌቱ ብቆት ተርቅ ሐድ 14 ነፈር ክምሰል መተው ወክቡድ ከሳር ሙምተላካት ክምሰል ጀረ፣ ምን ለባካት ለትነሸረ ከበር አፍሀመ። ናይ አክር ከበር ቻይና። ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒንግ ዲብ መንጠቀት ኤስያ ፓሲፊክ ለአትጋይም ለሀላ ዳብን ሐርብ ናይ ብሩድ ሐለት አምን ናይለ ድዋር ዲብ ብቆት እግል ኢልካሬ ፈርሀቱ ሸርሐ። ርኢስ ፒንግ እሊ ለሐበረ ማሌ 10 ኖቨምበር እብ ገበይ ሸበከት ሐብሬ እግል ሜርሐት ድወል አዕዳ ናይለ መንጠቀት እት ለአስመዐ ህግያተ። ዲብለ መንጠቀት ለገብእ መትአታታይ ድወል ካርጅ ለእግዳ ሰበብ ናይላ ምሽክለት እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለሐበረ ርኢስ ፒንግ፣ ድወል አዕዳ እብ ሕበር እግል ልጋብሀው ሊካሁ ቀደመ። ድወል መውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት አምሪከ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ መንጠቀት ኤስያ ፓሲፊክ ትወድዩ ለህሌት መትአታታይ፣ ሐለት አምን ናይለ መንጠቀት ዲብ ኢመስኩበት ካሪሁ ክምሰል ሀላ ዲብ ልሸረሕ ጻንሕ ቱ። ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒንግ እብ ተውሳክ ድወል አዕዳ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ክርዓት ናይ ተጃረት ዕላቀተን እግል አተረዶት እግል ሕድ እግል ልስደያ ዲብለ መናሰበት ተሐሰበ። ሜርሐት ድወል አዕዳ ኤስያ ፓሲፊክ ዲብ ኒውዚላንድ ወዱ እተ አስመነው ህድግ፣ ዲብ ቀድያት አምን ተጃረት ክርዓት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ወብዕድ እብ ሕበር እግል ልሽቀው ክምሰል ፈሀመው ተቃሪር ለሐብር። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሊ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም። አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዮም ዲብ መራክዝ ፍሕስ ወክልኩል 10 መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ሐረስቶት ምዴርየት ሰገኔቲ ቀደም ከረም ለገብእ ወራታት ፍገሪት ረክበው ምኑ። ዲብ መዲነት ቦሎኛ ኢጣልያ ዲብ ሐድረት ሓለት ለገንሕ ሴሚናር ገብአ። ሕኩመት ቤላሩስ እትሓድ አውሮጳ ዲብ ደውለታ ትወድዩ ለህሌት መኔዕ ሳቀቱ። ዲብ ስሪላንካ ብቆት ዝላም ሐድ 25 ነፈር ቀትለ። ርኢስ ቻይና ዲብ መንጠቀት ኤስያ ፓሲፊክ እብ ሰበት ለሀላ ዳብነ ሐርብ ብሩድ ፈርሀቱ ሸርሐ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ እሊ ታም ሀላ፣ ወደሐን መዩ።